Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. In der letschte Episode kennt ma eigentlich sage, lange Rede, kurzer Sinn, mir sin zum Carver sein Versteck gebrocht worre. Un es gibt Reggie un zwo annere Asylante. Hier der Mike, der pennt. Un noch e Mädel. Eine Frau. Ja, un mir sin mehr oder weniger hier Exilante im Bauhof, im Baumarkt, wo die ihr Lager uffgestellt hen. Un ja, die Exilante sin mehr oder weniger hier die Bürger zwoter Klasse, während die im Baumarkt die treue Schafe un s Gefolge vum Carver sin. Jetzt redd ich mal mit dem Mike. Get lost. Okay, der will penne. Kann ich nochvollziehe. Wenn die Exilante hier die ganze Zeit Scheißärwet mache müssen, kann ich's nochvollziehe, dass ma dann do etwas gereizter is. Dann gucke ma uns mal die Fraa a. Okay, do geh ma lieber net näher dra. Der Nick is schon am Ratze. Dem kennt ma aber a nochmal kurz redde, wenn er losst, wenn er sich losst. Hey, Clem. Nick? Just thinking about Luke. Just, there's no way he's gone. That he left. Das wisse ma halt net. How about it? 'Cause me, I known him for damn near 20 years now, and I can't buy it. Of course, I can't say the thought never crossed my mind. Things change. Whole damn world change. I don't know. Well, I do. He'll show up. You can count on it. Okay. Guess I'll try and get some sleep. You should too. They're gonna ride our asses tomorrow for sure. Nett. Okay. Night. Ja, dann schlaf gut. Ich guck mal nochmal das Regal a, ob ma do noch irgendwas Schönes finden. Looks rickety. Okay. Das werd nix nütze. Ich guck mich jetzt aber erscht nochmal hier um, während der Kenny den Typ noch ablenkt. Zaunlücke, das ging doch gut. Kann ma sich do durchquetsche oder so, oder? Zaun. Erscht mal durchgucke. Net, dass do drauße Walker sin und ich reiß das Brett ab und dann hämmer den Salat. This place seems pretty secure. Na ja. Is hart genug. Hey, Clem, come on. Don't be like that. She ain't doing nothing wrong, Reggie. Just relax. How can I relax when she's walking around touching everything? So sin Kinner halt, müssen alles atatsche. Schlauchaufroller. Okay. Und do geht's hoch zu einer Leder. So. Hamma do? Seil. Das können ma wahrscheinlich von do owe runnerlosse oder so. Und do hämmer Leder. Das hab ich schon in der erschte Staffel übrigens erklärt. In der Palz is e Leder eine Leiter und das Leder is Ledder. So, Stacheldraht hämmer hier außerum, okay. Ja, do sollt ma lieber a net drüber kraxle. Und ansunschte war's das mit der Umgebung, glaub ich, ne? Der Fensterlade fer in der Baumarkt rei. Das is wohl abgeschlosse, ne? Clementine, please. I asked really nicely. I don't want to. Hey, what the hell is she doing? No, nothing. You know, kids. They love not listening. You had one job, Reggie. This is real disappointing. Gonna have to tell Bill about this. Jesus. Come on. Hey, don't be like that, man. You shut your fucking mouth. I don't know you. Oh, jetzt hab ich do was ausgelöst, wie's scheint. Ohne mit der Leit nommo zu redde. Bill's gonna hear about this shit. Troy, please. Fuck you, Reggie. This is setting you back a few. Get comfortable, asshole. He was trying to help. She's just a kid. No one's talking to you, Indian lady. Hey! It's fine. I am Indian. Everybody get to bed. Was ein Arschloch. Das is so typisch die Petze. Ich sag's em Chef. Some of these folks ain't too keen on leaving. It's up to us to figure out a way out of here. You up for it? Jupp. It's your decision. Das is eine Scheißgegend hier. Of course I am. Ich will net wie en Sklave hier behandelt werre. Confidence is good. Kenny wird sich daran erinnern. Got the right attitude. Now get some sleep. Also hier will ich definitiv net bleiwe. Das is der letschte Sklaveort hier. Vor allem, wenn die Zäune reißen, sin jo die Exilante die Erschte, die dra glaawe müssen, weil die Walker dann reistürmen un dann war's das. Un man kann so einfach mit seiner eigene Leit in der Gruppe net umgehe. Entweder losst man se weg von seinem Platz oder man richt se gleich hi, aber net so Sklave-Dasein. Das is ja ach ein Riesenarschloch. Don't kick me. It's rude. Get up. Troy wird sich vielleicht daran erinnern. Ey, jeder, der Kind mit einer Waffe bedroht, is doch, ach, ja, doch so en Klenner, oder? Wenn man Kind mit einer Waffe bedrohen muss. There's been increased walker activity along the fence, so be mindful when outside the walls. The herd's moved a little closer as of this morning, but that still doesn't necessarily mean we'll be hit. No, we're monitoring the situation. Now, there are some folks might be sore about what happened and how things went. Well, that's all in the past now. Some of you are new to our community. Some of you are members who went astray. But know that you can find redemption here, forgiveness, by proving your worth through what will undoubtedly be hard work. Sektenführer. Reggie slipped up last night, but that doesn't mean he should lose hope. Today will be a test for him. So let's all wish him the best of luck. How'd you sleep? Now let Reggie be an example to you all. I was so tired. Salvation Halt's Maul! Is available, but. Der guckt jo schon so bös. Kenneth will be taking over Reggie's duties outside the wall. Well, you don't have to be rude about it. Michael will continue on Showing his value. I just thought it was nice to find out. Oh Mann. Yes? Your child seems to be in need of correction. I'm sorry. Sarah, apologize to Mr. Carver. I'm sorry, sir. No, no, that ain't gonna cut it. I can't have this kind of behavior on day one of your reform. You discipline her now, Carlos. How do you propose that I... One good smack across the mouth should do it. Make her think twice before opening it up again. Nee, man schlägt sei Kinner net. Go on, we'll wait. Das macht ma ach net. Also selbst das find ich zu hart. Sure with my hand that I could... Well, that's why you got two hands, Carlos. Come on. Not some namby-pamby thing, all right? A good hard smack. Otherwise, Troy here will do it for you. I don't think you want that. Nee, dann besser der eigene Vater. Overzealous. Is that the word? If it means I'll slap the shit out of her, then yeah. Boah, was ein Arschloch. Go on, Carlos. It's my fault. Hey, no one's fucking talking to you. Der sieht schon aus, als wär's so en Schlägertyp. Unless you want one of what she's about to get, I'd pipe down, Missy. Will mer halt mal helfe, Carlos wird sich daran erinnern. Ja, dann will mer ihr Scheiße schon ausbade und nix is. I'm sorry, Dad. Weil I'm sorry. Close your eyes. Kinner und Mädler schlache, das geht gar net. Second. Das geht überhaupt net. Lieber die Brill mal vorher abziehe, oder? Do it. Scheiße. Aber vielleicht lernt se jetzt, dass se die Schnauze halte soll. Trotzdem, You're not coddling that girl anymore. trotzdem is es. Let her sit there. Think about what she's done. Die falsche Art, jemand zu schlache, deswege. Troy, get Carlos his post. Everyone else should have their assignments. It's time to get to work. Der wird ja auch mal en prima Vater, der Carver. You really knocked the shit out of her, Doc. Everyone get to work. Gott, was e Scheißloch hier. You're working in the armory. Follow me. Ja, ich glaub, das is wirklich die aus 400 Days, die die Leit all gesammelt hat. God damn this thing. Shit. Clementine! Brenda hieß die, glaub ich, oder? Die kräftig schwarz do, die die Leit von de Tanke bei 400 Days rekrutiert hat. Müsste die sei. She's one of the new people. She was with Carlos and Ach, das sind die Shell und die Tochter, die Schwester. Genau, Shell und Becca. Sitting on the ground like babies. Genau, das sind die von de Tanke, natürlich. Das muss dann die Rekruterin sei. Go on inside. Bonnie's waiting. Und die Bonnie, ja. Ja, krass. Do hämmer unser Leit von 400 Days hier wieder. Denn die Becca is nach wie vor e kleines Arschlochkind. E kleeni bockischi Zicke. Okay. Na, okay, für die Maschinegewehre, ne? I suppose I owe you an apology. I wasn't truthful when I came across y'all at the lodge, and I was shown a kindness I never would have expected from a group of strangers. Ja, so kann's ach ablaafe, Bonnie. Net so Carver-mäßig. And I can't help but feel I'm to blame. But the plan was for no one to get hurt. I truly believe that was the intent. Carver is schuld. Carver's the one who pulled the trigger. He's to blame. Yeah, but I surely didn't help others. Bonnie wird sich daran erinnern. I thought if I was the one that found everyone, I could control it. Keep everyone safe. But that ain't how it went. I apologize. Which don't account for much, but it's all I can offer right. Na gut, sie hat nur ihr Rolle gespielt. Was hätt se dann mache solle? Hätt se sich vom Carver abknalle losse solle oder hier ach Sklavearbeit erledige solle? How was your first night in the yard? I know it ain't so comfortable, but it's safe. You mean my first night in prison? It ain't a prison. Doch. More of a work release. Didn't they do those in prisons? Probably. I don't know. I never been to prison. Don't tell no one. Trying to keep a tough reputation. Okay. Ja, den Ruf werd se wohl brauche bei denne Leit hier. I was supposed to go. When Luke and Carlos and all them left, I was planning on leaving too. When Luke approached me about it, I thought he was crazy. I mean, we're safe here. We got power, got food. Vielleicht will se sich ja nur bei uns eischleime. They never mentioned you. No? Not even Luke? Vielleicht is es ach nur en Trick. Well, has to be expected, ain't it? Bonnie wird sich daran erinnern. You don't know me, do you? What are they gonna say? Well, Bonnie ain't here. You wouldn't know what he was talking about. I guess that could be it. I justified not going by telling myself it's easier to try and change something that's broken than start all over. Take this situation with the herd. That's the type of thing that rips a community apart. Oder hält se noch enger zusammen? Keeps things in line. He's got a lot of this stuff figured out. I don't know. I guess I just wanted to be somewhere comfortable for a while. Nobody's safe here with Carver around. You're safe if you stay on his good side. I would if I knew where it was. I mean, it ain't easy keeping a group this big fed and protected. I don't envy that position. Figured that'd make anyone. Klar, es is hart für jeden, Aführer zu sei, aber trotzdem muss man sich net hier so wie der Governor benehme. I'm not defending what he did. That was. I'm alive because of him. Er hat Walter umgebracht. That's just a fact. He killed Walter. Only to protect his own people. Kenny could have killed us all. But he didn't. Bill overreacted. He was in the heat of the moment and he overreacted. Schütz den Typ net, der is gaga. Luke had ideas about how things should go, but they didn't line up with what Bill was thinking. They butted heads. Then Rebecca started showing, and that only made things worse. Maybe Luke was right about him. I wish he was around, but I just hope he's safe. Hey, Bonnie, is that girl down there? I need to come get her. Yeah, she's here. Okay, I'll be right over. Okay. Erstmal Schlückche Wasser. I'm sure it's fine. Oh, almost forgot. I grabbed this for you. Damit's Kommentiere weiter flutscht. Huh? What do you think? Oh je. Naja, aber besser als nix, oder? Found it at the lodge we're at. I think it might be for skiing. Had to wait for no one to be around to get it to you. It's kinda ugly. Really? I thought it was kind of cute. Bonnie wird sich daran erinnern. Well, this ain't a fashion show. It'll keep you warm. Richtig. You better watch yourself. I think some folks might be jealous of that cool jacket of yours. Oh, there you are. What's with the ugly jacket? Hey, what? Never mind. Tavia, okay. I'll see you later, Clementine. Come on. Ich glaub trotzdem, dass er das is. Und ja, die Jack is wirklich scheißhässlich. Aber sie hält warm. Das is die Hauptsach. Okay, es geht ins Gewächshaus. Das is ach e wichtige Aufgab für so e Gruppe. We are hiring now. Das is wohl dann das Schild, dass se ach noch Gruppemitglieder aufnehmen, ne? Stay here for a minute. Maybe go down and find out what you're doing. Don't touch anything. Okay, das Gewächshaus is natürlich für so e große Gemeinschaft wirklich absolut wichtig. Weil do kriegen se wenigstens ihr Nahrung her. Oh, Jesses. Emol eni geschnackelt kriegt und schon is die total woannerscht. Soll ich dich mal drücken? Nee. Are you okay? I know it's gotta be hard. My dad's never hit me before, Ach. even when I was really bad. Troy wäre schlimmer gewesen. Never hit me. Troy would have been way worse. Your dad had to do it. Carver made him. Eva. So, in a weird way, Carver's the one that hit you, not your dad. Richtig. Sarah wird sich daran erinnern. He didn't wanna do it, Sarah. Carver made him. He's the bad guy, not your dad. I guess so. Carver hit me super hard, 'cause it still hurts like crazy. It looked like it. Das war schon e saftige Ohrfeig. For trying to help. I don't know why people have to be so mean. Like, even when I'm really mad, I still don't want to hurt anyone. Ja, schlimm werd's halt wirklich erscht, wenn der Typ keinerlei Grenze kennt, Mädle und Kinder zu schlache. Don't mess this up. Vermurks das bloß nicht. Ja, I get Reggie's in charge here, okay? Listen to him carefully. Okay. Yep, no problem, Tavia. Das is aber wenigstens en netter Chef, der Reggie. Okay, we gotta do a good job, guys. The camp is counting on us. Okay. Come on, I'll show you what to do. It's super easy. Oh, and just so you know, Bill yelled at me this morning for what you were doing last night. I'm not mad, but please, please just listen to me today. I'm on, like, the thinnest ice with that guy. Ja, okay. Während de Erwet hör mer natürlich uff en. Das is doch klar, während de Erwet hör mer uff en. Do kenne mer jo net uffmucke. Okay, so we're picking these berries, right? Just pick them, put them in the basket. Simple. While you're at it, if you see any dead branches, take those shears and cut them off and stack them neatly for composting. Okay. Got it? Ah jo, das is jo Pipifax-Erwet, ne? Kinner- und Fraue-Erwet. Oder halt Verkrüppelte. Hey, so, is she gonna be okay? Ja, nee, net wirklich. Because what happened down there? That was straight fucked up. I don't want her freaking out and getting me in trouble. She's a baby. There's no helping her. Whoa, that's harsh, kid. I think if Bill did that to me, I'd cry a little too. Look, Bill's had it out for me ever since I helped those guys escape, so I gotta concentrate on my work. Ja, klar. Ja, ich kann ja ach nochvollziehe, ich will's jo fer ihn ach net versaue, das is ja ach en nette Kerl. That was awkward. I won't do that again. I'm gonna go work now. Okay, alles klar. Nee, das is jo Pipifax-Erwet und natürlich wolle mer jo ach helfe und ich wollt en ja ach do vorher net in Misskredit bringe oder sonscht wie. Nur, ja, is halt dappig geloffe und bei der Erwet hör mer selbstverständlich uff en und do kenne mer ja jetzt net irgendwie Fluchtplan oder so was mache. Was mache mer dann? Eigene Arbeit erledige oder Sarah helfe? Das erfahre mer in der nächschte Episode, ihr liebe Leit. Und mir sehn uns dann morge wieder zu Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. Machen's gut, bis dohi. Eier Yankee.